Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua malikiti hake tuai e tau totogi he laulahi he tau tagata gahua fakatufono. Kua fono ai e tau matakau mai fafo he fakatufono ke kitekite atu po ke fakakite manatu hagaao ia ke he tau viliaga. Matalahi ai e matakau fanafana lupe simeni ha Niue, ha kua moua ai e tau pine fakamailoga ke he tau feua ne fakahoko ai i Niu Silani. Ko e faahi tapu nei kua fiafia e tau tagata gahua fakatufono ha kua malikiti hake e tau totogi he laulahi he tau tagata gahua he fakatufono. Ko e matakau pule gahua ne kua fakafano atu ai e tau tohi ki a lautolu ia ne kua lauia tonu ai ke he fifiliaga nei, mo e pehē mai a lautolu ko e fuafua ko e 237 e tagata gahua ne kua lauia ai. Fakamaama mai he takitaki Komisina Lahi he Faahi Pule Gahua ko Atapana Siakimotu, ko e fekau nei ne kamata ai ke he tau 2015. Muitua ke he tau talahauaga he Matua Palemia, ke manako ke malikiti hake e tau totogi he tau tagata gahua, ke o tatai po ke 80% ke tuga ha Niu Silani. Ko e falu a tau manatu ne kua fakakite foki, ha kua onoono ai ke he magaaho ne kua fakagahua ai e tauteaga nei, kua hoko mai tonu ke he faahi tapu ke lata mo e tau viliaga. Kua ha ha i ai foki e tau talahauaga mai he falu a tau faahi gahua, ne kua pehē nākai hokotia a lautolu ke moua ai e tau lagomatai nei. Ka e fakamaama mai he faahi pule gahua kua fitā ni he fai tauteaga ke he tau e kua mole, ke lata ai mo lautolu e tau faiaoga, tau ekekafo, tau nosi, mo e faahi gahua leoleo. Kua fai magaaho he tuku atu foki mo e liuaki e tau puleaga ha lautolu ke he fakatufono, ti ha ha i ai agaia ni falu a tau faahi gahua ne toe agaia. Nākai lauia foki e tau tagata ne kua gahua fakakonotuleke ma e tau matagahua mo e tau tupe ne kua foaki mai fafo. Pihia foki mo lautolu ne kua gahua i lalo hifo he pisinisi he fakatufono, tuga e faahi malolō hila, faahi moua mo e fakafano fekau, pihia foki ni mo e faahi fakapuloa mo e falu a tau faahi gahua. Fuafua ko e 1.3 miliona tālā ne kua amanaki ke fakamole, ke maeke ke foaki atu e malikiti hake he tau totogi he tau tagata gahua fakatufono. Ko e taha onoonoaga ki mua, ke lata ai mo e tau totogi ha lautolu e tau takitaki lalahi ko e tau DG, mo e tau ulu gahua. Ka ko e mena lahi ni ne kua hūhū ai he falu tagata ko e ha ne kua taute he magaaho tonu nei. Pehē mai e faahi pule gahua, kua fai magaaho he tuku atu ai ke he fakatufono, mo e kua fakamooli mai tuai ke fakagahua, ka e nākai taute ha ko e tau viliaga, mailoga foki e lautolu e tau lavelave foki ke he motu he magaaho nei. Ko e aho nei ne fakahoko e taha fonoaga he tau matakau i fafo he fakatufono, ke moua e tau manatu hagaao ia ke he tau viliaga he motu. Ha ha i ai e tau manatu fakakite, ha kua tupetupe ke tuaga ke he tau fakaholoaga he motu, pihia mo e malolō he fakatufono, mo e tau fakafetuiaga mo e tau matakau i fafo he fakatufono. Ne hohoko mai foki falu a tau hukui, ne kua fakatū ai ha lautolu a tau higoa ke vili e tau tagata ki ai, ke fakakite e tau amanakiaga, mo e mailoga e tau manako he tau matakau ikiiki, ne kua fa mahani falu magaaho ke nimo, ha kua lahi ni e onoono ke he tau fekau he fakatufono. Fakatutala mo e takitaki he matakau NIUANGO, ke iloa ko e heigoa e tau kakano uho ne kua manako ai ke fakahoko e tau fakatutalaaga nei. Logaloga e tau matakupu mahuiga ne tuku mai ai he tau matakau he fonoaga. Ko e taha e matapatu manatu ne manako ai ke liu ke onoono ke he tohi fakavē ha Niue. Ha ko e ha ha ki ai e tau hikihikiaga ke he vahā nei ne kua lata tuai ke liu ke kitekite ki ai. Mua atu ke he tau malolō he tutūaga he tau tagata ki loto he fakatufono. Ne tutuku mai foki e malolō ia ne age he Palemia, mo e fakaaogaaga he tau koloa. Ti ko e manako ia he tau matakau ke liu ke onoono ke he tohi fakavē, mo e tuku ai taha manatu ke he motu. Ko e maeke nakai ke liu kitekite ke he tohi fakavē. Ko e taha manatu lahi foki ne manako e tau matakau ke kitia, ke lahi, ke fai numela foki e tau fifine i loto he Fono Ekepule. Ha ko e magaaho nei, ai fē tatai lahi ki ai e tau numela, ai mitaki lahi e tau numela he tau matua fifine. So, ke tuku mai e lautolu ke fēfē ke fai tau lauaga foki ke lata ai mo e tau numela he tau matua fifine. Manako foki e tau matakau ke moua e fakamalolōaga ke he tau puhala ne fa taute aki e tau viliaga. Ha ko e magaaho nei, nākai iloa mitaki he tau tagata. Ko e heigoa e, tuga ia, ko e heigoa e kupu palagi e bribe. So ko e heigoa e misi, ko e magaaho fē ne kua lata ai foki ke oti e campaign, po ke fakaohooho e tau higoa. Ko e hā ko e taha aki ni ka e tau fakaohooho higoa ke hoko ke he magaaho ke vili ai po ke hā. Ko e fina atu kau ke tū i fafo he fale ka vili ai, ke leo e tau tagata ka ō mai ke vili. Tau fakamanatu pihia ka lata ke onoono ki ai. Mo e manako e tau tagata ke iloa e tau tauteaga pihia, ke mailoga he mogo ka ō ai ke vili. Ka e ua nonofo ke ō ke fetoko po ke hā he tau viliaga. Moua e mafola ka hā he ha tautolu a tau viliaga he motu. Manako lahi au ke talaga taha fale po ke ni, po ke taha ofisa po ke ni, ke lata mo e tau matakau i fafo he fakatufono. Kaeke ke mitaki po ke hagaao mitaki ke gahua ki ai ke tolu e tau e neo. Manako lahi au ke taute taha ofisa, po ke taha centre. Pauaki ni ke lata mo e tau matakau i fafo he fakatufono, maeke ai a lautolu ke fakaaoga mo kumi lagomatai. Kaeke ke pehē e tau lagomatai kumi tupe. Ha i ai e fale ke ō ki ai. Mo e i ai e tau tagata gahua i ai ke lagomatai ke kumi e tau lagomatai mai fafo. Pehē e falu a tau hukui, mitaki e tau fakalaulahiaga ne kua lata ke fakatutala fakamitaki, mo e folafola ke iloa laulahi e tau tagata, kaeke kua taute e tau hikihikiaga. Kua hoko mai foki e falu a tau hukui mai he matakau Pacific Island Forum Secretariat, ke kitekite atu ai ke he tau viliaga he motu ne kua amanaki ke fakahoko ai he faahi tapu nei. Tokoua a laua ne ō mai ke fakatutala mo e tau matakau kehekehe he motu ke kitia mo e iloa, ko e fēfē e tuaga he motu, fakatufono mo e tau tagata. Ko e tuaga he tau matafakatufono, he tau matakau i fafo he fakatufono. Nākai kua lata ke fakapiki lahi he fakatufono. Ka tuga ia he tau nei, mo e viliaga he tau nei, foou. Ha kua ō mai ai e tau ofisa nei mai he Pacific Island Forum he tau nei. Ti kitia e au ko e mena mitaki. Ole foki au ki a lautolu ke ua oti ni ka hane ia ti ai liliu mai he mogo ne tai. Ka e amanaki a tautolu, kaeke ke liu vili foki ke he laga ka hau. Ko e ole toe e au nei ke liliu mai lautolu, ka e liliu mai toe. Ke taute auloa e tau mena nei to hoko ke he viliaga, ke lahi e magaaho foki e tau tagata ke fakatutala mo e moua ai e taha fakatokaaga, to hoko e vili. Ko e tau hukui ne kua hoko mai he forum to ō atu ai mo e kitekite ke he aho vili, tau puhala ne kua totou e tau vili, mo e tau fakaholoaga kaeke kua oti e tau viliaga. Kaeke ke onoono fakahokulo ke he mahuiga he tau manatu he tau tagata, kua lata, he talahau mai he tau hukui, ke taute e tau fakatutalaaga pehē nei he tau mahina kua mole, ke fai magaaho ke fakaako mo e fakamaama, ke ō atu mo e vili ma lautolu ne kua maeke ke hukui mitaki e tau tagata. Kua moua ai he matakau fanafana lupe simeli tolu e pine ke he tau feua sipote he lalolagi ne kua taute ai ki Niu Silani ke he mahina kua mole. Tokoono e hukui mai he matakau ne kua hohoko atu ai ke he tau feua i Okalana, ko e tau fakaholoaga ne kua fetoko atu ai he Waitematā Clay Target, mo e ko ia e hukui ke lata mo e atu tau, po ke fufuta 30 ke 39 tau tau, ko Isatose Talagi. Hukui ke 40 ke 49 tau tau, ko Togia Puheke mo Morgan Magatogia, mo e ko Talaiti Tama Talaiti, ke lata mo e atu 50 ke 59. Ko e fakaholoaga double barrel he aho fakamua, kua moua e Isatose e fakamailoga siliva. Ko e aho ke ua, ko e down the line point score, ne kua moua foki e ia e fakamailoga ko e tū tolu, ha kua 281 haana ola, mai he tagata ne kautū ai ko e 297, moua e pine apakula. Ko e aho ke tolu aki, ko e down the line single barrel, liu ai a ia foki moua e taha pine apakula. Kua pehē mai e takitaki he matakau fanafana he motu ko Dimitri Viliamu, fiafia mo e matalahi he matakau fanafana, ha ko e tau monuina ne kua moua ai ke he fenoga nei, mo e ko e taha a puhala nei ke malikiti hake foki ha lautolu a tuaga ke hohoko atu ke he falu a tau feua he tau aho i mua. Amanaki ke liu ke lali foki ke he tau feua sipote he lalolagi, ne kua amanaki ke fakahoko ai ki Iapana he tau 2021. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Ua nimo ke ō atu ai ke he tau fale vili ke he aho Faiumu ne hagaao atu ki ai, to hafagi ai he matahola 9 he magaaho pogipogi. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.